कथी? काट ना से, ले अलै हे दाब से, तब तो। हट, हट, जा, जा। ओने काट ना घींच के औरो। हे पर काट ना, हे पर। ओने घींच ले। केने? वो लेकिन कटता। ए से तू काटो, से हम कटो, लो। आ एकरा के ओने घींच ले। या ढैचा घींच। घींच। बाप रे, ओकरा से तो कटाइतो न है। हम जाबे तू मोटे के नाम लिखो भाई, तो खाली दूए टाइम किया करी, है? का जाने? एगो दिन के एगो लाख। बेले खन, सुबेला ही से मालदा सब्जी पलावे लगता, है ना? एक ना लाख के सूट होते। कौन से काट दे? सब बॉल के लकड़ी। हमन कटई बढ़ई तू। ई तो काटल है, एने के ना कटी है।